Mwani vude, mpombaña cheñi mwani. Tunamusakilili Nzambi mwani cheñi, mpinji yawufuku wunawahi chochenichi, kulonda tutweshi cheñi kutwalekahu mumazu twatachika kutala haloshi. Tunamusakilili Nzambi neyi tunatiyi mana kwetu Chris Nakalakali hamu na mana kwetu Sawa Chata, kulonda atweshi kutuleja kulema kwakumwiluka Nzambi, ichi tunakufwila kutañisha anyana anyanya. Neyi chitwataña mumukanda wa Yohana chapter 17 na verse ya 3 nakukunkumuka, Mwanta Yesu wudi nakulomba neyi kapristu muneni, wudi nakulomba nindi antu amwiluki hinyi? Nzambi Tata, ni Yesu Kristu iwatemesheli. Dichi komana iyi nsañu yakumwiluka Nzambi Tata yendelaña hamu na Mwanindi Yesu Kristu. Mwanta Yesu nahoshi nindi, muntu kubula kumukuhwelela yena, ni Tata yindi namukuhweleli ndi? Nehi. Yena ni Tata yindi ekala wumu. Dichi komana hinsañu yalema, tumwiluki Nzambi tachi etu antañishi yawanyana. Indi Nzambi hinyi? Wekala ñahi? What is his nature? Mumukanda wa Nzambi anamulumbululi nawu hi Nzambi wamuchidinyi? Muloña neyi tukubula kwiluka mwekalilayi Nzambi, awanyana tukuyitwala kudi Nzambi wacheñi. Dichi komana ichi chuma chalema kudetu, kwiluka mwekalilayi Nzambi. Dichi ami neyi tunahosha haloshi, mutu wetu wansañu wunadi nakushinshika kwila mudimu wansañu yayiwahi neyi munakeñeli Mwanta yomweni. Dimutu wetu wansañu. Muloña twawana haloshi, twadiña nakulumbulula indi izu dakutena nawu Sunday school. Dinayi mukwila nawudi, neyi tukutiya nawu Sunday school, Sunday school yinakulumbulula chumanyi? Muloña chitwemana munu wejima wetu nakudilumbulula haloshi, twadiña nakushimuna netu, ami mwani natañishaña anyana kwiluña kwiji da... henohu kanda mwikukalama, na mukalanyi hana twahitili, amukulumpi, nenu heluñanyi? Hanañamba, e mwani. Amakwawu nawu amwani ku Kayula, amakwawu nawu amwani ku Nyamoña, amwani kuna ku Samudimu. Dichi dinu Sunday school hichumanyi? Twawana komana hinjila yimu hohu hakachi kajinjila jinalumbami jajivulu, jinatweshi kuzatishayi muntu wunamukuhweleli Mwanta Yesu. Bayi muntu wunabuli kukuhwelelaku, bayi muntu wunabuli kwamwinaku. Chiña muntu nasambili kumukuhwelela Mwanta Yesu, kulonda atweshi kuleta nsañu yayiwahi kudi anyana, hachidi wuna yitoñojoka yayovu. Muloña neyi akusweja kupama, akayidimba netu ndi. Neyi anayidimbi dehi, chakekala chakala wena kuyibalumuna nakuyitwala kunjila yatelela. Dichi mumukanda wa Yishimu chapter 22 na verse ya 6, twataña nawu mufumbi mwana ayi munjila yatela kuyayi, muloña chakakulayi hakatwesha kufuma moku. Oku dikufwila kwamuntu wejima wunashiki kuwamwinu mudi Kristu Yesu. Wudi nakufwila nindi antu ejima, anyana ejima anatwinki kudi Nzambi hanu hamaseki. Neyi chatwanukishawu lelu, nawu yuma yejima yidi hanu hamaseki yanyi? Yambala ya Nzambi. Dimweni yuma yejima, ni mawulu, ni maseki, ni antu. Dichi komana neyi diwatuheta etu, twatela kufwila antu ejima akafunti kudi yena. Muloña nazati mudimu weneni, wudi nakufwila nindi muntu niwumu akabuli kunoña. Muntu wejima akashiki kudi yena. Dichi enu anakwami, antaña jami eni Zambia, mudimu wakutañisha anyana anyanya himudimu wumu hohu hakachi kanyidimu yayivulu yinatwinki Nzambi, hinjila yimu hohu hakachi kajinjila jinatulumbamini, jitunatweshi kuzatisha kulonda tutweshi kushimwinamu nsañu yayiwahi. Dichi yitoñojoka yejima yinemeni hanu yitoñojoka yidaha. Yuma yitunakushinshika, kutañisha anyana hichumanyi? Tunakufwila cheñi kwakula. Indi dinu kutañisha anyana, tukuchililadi? Why should we do Sunday school? Why should we teach the word of God to these young minds? Who owns Sunday school? Hinyi mweni Sunday school? Muloña mudi etu antu mwekalaña kuditiya mpinji yikwawu. Twafwilaña kudinyamuna, twafwilaña kusenda iluña danu, mweni wukweti mudi mweni wa Sunday school. Indi mpinjinyi yitwatela kuleka Sunday school? Nidi nakukeñeka kwikala nawanyana ñahi kulonda nikali namudimu weniwu wakushimuna nsañu yayiwahi, nsañu yamazu aNzambi kudi anyana? Nkumininaku, hinyi watela kwakama kunakuya awanyana, neyi wena anakuli dehi hela anamwini dehi? Twatela kuyileka kwawu adili tahindi? Twatela kushaku muchima tahindi? Muloña kakavulu tunekali wakakutañisha. Wukuwana anyana amakwawu adi nakufwila kumwiluka Mwanta, ilaña etu kashinshi kuchiluka nehi. Tukwiluka ñahi netu anyana anashiki dehi hampinji yakufwila kumwiluka Mwanta? Muloña chenzañawu amavulu, yitoñojoka yekalañawu nayu yayivulu. Amakwawu enzañawu asendi jina jinsonekeshi, ndi mwani, kulonda aya akasoneki nachu kushikola, akajimi nachu yamukanda windi, akasendi kwiji ana maswiti ashañawu mwena yina yuma. Dichi yitoñojoka yenzañawu nayu yayivulu. Komana etu twatela kwikala namaana neyi alomboli jawena anyana kulonda tutweshi kuyikwasha. Twadanukisha netu mukwakukwata inshi wekala namaana, natweshi kuzatisha yuma yayivulu. Neyi wukuya nelowa anshi kufwaña nehi, wukwila ñahi? Wukuzatisha yumanyi? Kaleñi. Neyi mukaleñi chiña nakufwa wanyi, natweshi kuzatisha yumanyi? Muvuwa. Dichi mukwakukwata anshi wekala namaana. Mwanta Yesu nashimuni nindi mumukanda waMatewu, chadiña nakutemesha atumbanji nindi, nayitemeshi yenu mwakoki, yenu mwakeli nyidimu yinayitemesheli chawana chakubula kufwetesha. Ilaña washili kumazu nindi di, yenu kunakuyitemesha mwikali chakubula kukatisha antu, hela chakubula wulembi kudi antu, neyi chekala yinyi? Katela. Tukwanuka mazu ndi mwani. Ilaña mwikali asweja kubabala, neyi yinyi? Kapela. The Lord Jesus speaking to his disciples when he was sending them at some point, he said, I am sending you in the world, but be harmless as a dove. Be as clever as a serpent. Therefore, leaders of Sunday schools, we have to be as harmless as a dove, but wise enough like a serpent. Dichi twatela kuzatisha yitoñojoka yetu. Awa anyana yuma yitunakuyitañisha yinakulumbuluka tahindi? Muloña twahosha netu mukwakukwata anshi wekala nayitoñojoka yindi. What is the goal of the fisherman? We remind ourselves, what is the goal of the fisherman? Kukwata anshi, ndi mwani. The goal is to catch as many fish as possible. Diyitoñojoka yamukwakuta anshi. Dichi ninetu, hela tukudidimba chamuchidinyi, tuneluki netu anyana anakupompa, muloña tunakukeña amwiluki Mwanta ye Yesu. Hela kuvula chamuchidinyi, our goal is to see these young minds believe the gospel, to see them believe in the one who died for them, who loved them, and gave himself for them and for us all. So if we miss that goal, yuma yitukutañisha kwikala yaluwa mwani. Tukudilila chitunakeñi. Dihanafumi tunatañishi anyana yuma yaluwa. Dichi yitoñojoka yetu yibuli kufuma muyitoñojoka yaMwanta. Muloña tunakuhosha netu, tunakufwila tutañishi izu daNzambi, neyi munakukeñayi Mwanta yomweni. Bayi muna yitoñojoka yetuku. Etu antu amaseki, twekala nayitoñojoka yetu yambooka. Nzambi niyena yitoñojoka yindi yacheñi. Dichi neyi tukumuleja Nzambi maana, henohu yena diyi mukwamaana, diyi sa maana. Chikutukwasha? Anyana, tukuyilombola mwatelela? Akayi mwani. Dichi komana tudizili kudi yena. Twaya mumukanda waMateo chapter 28. Muloña dichikuku chinakutuleja chitwatela kukalakela mudimu weni wunatukundamishiyi Mwanta. Twawana yuma yikutushinshika mwenimu. Mwanta nindi, yenu, verse 19, dichi yenu mwakelishi atumbanji munyuza yejima. Mwakayijimiki mwijina daTata, nidaMwana, nidaSpiritu Wajila. Anakuminihenu. Bayi kuvulamena verse 20 ku. We should never forget about verse 20, because it is so, so vital. It is very, very important. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yiñahi? Yantesha. Yejima yinayilejenu, tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima, nikwakakumina nyaka. Why are we scared to go and preach the gospel if we have such a, you know, strong promise from the Lord? He says, "Behold, I am with you always, until the end of the world." Naturally, we are fearful people. We fear fellow men because we don't know what to say to them. We don't know how they will accept our message. We don't know what they are thinking about us. It is so natural of us to be fearful, to have fear, to allow fear to control us. But look at that promise. "Behold, I am with you always, even to the end of the age." So, if the Lord is with you and myself, desiring to bring the gospel to these young minds, even to the older minds, why should we be scared? Why should we be scared of other people? The Lord has promised, "As long as you obey the call, I'll be with you. Because I'll always be with you until the end of the age." Dichi Mwanta nindi, ami nidi nenu mpinji yejima, enu chuma, nikwakakumina nyaka. Kwiji, twatiilaña woma. Kuya nakushimuna nsañu yaMwanta, hela kuda Akoladi, hela kuda Trans. Muloñadi mwani twatiilaña woma? The Bible records in one of the letters of the Apostle John, "In love, there is no fear." If we love these people from our hearts, we'll definitely risk our lives. We'll go and preach the gospel to them. The truth is, the unsaved do not like the message we are bringing to them. They don't like it. Iyi nsañu yitunakufwila kuleta kudi awa adi mukayi, hiyayikeñaku. Muloñadi? Mumukanda waTitusa, chapter 2, twatañaña nawu, luwi lwaNzambi lwaletaña wamwinu lunamwekani kudi etu ejima, ndi mwani? Lwatufumbaña nawu twina kuhandila munshidi? Inehi. Nawu tushiyi yuma yanka. So they know. In Titus we read that, "For the grace of God that brings salvation has appeared to all men, teaching us to deny ungodliness and live righteously." So because the gospel has the power to transform us, so we can live as God desires, the world hates it. The world hates it naturally. Hiyayikeñaku mwani akakayi. Muloña hinsañu yenzaña nakukwata muchima, kuwubalula muchima, kulonda wutweshi kufumbewa munjila yakumwovwahila Mwanta. Dichi hiyayikeñi nsañu. Dichi neyi chanasoneki Yowanu mumukanda windi wumu wanyanya nindi, mukukeña himwekala womaku. Komana neyi twayikeña awa antu adi nakuya nakukisika, chumanyi chikutukañesha kuya nakuyishimwina nsañu yayiwahi? So if we are not telling them the good news, do we love them? According to John, in love, there is no fear. If your brother is doing something wrong, scripture says we should be there to correct one another. So if we just watch them to say, "Ah, that is how they are," dichi chekala mwani. There is no love. Many times we fail to help others because we don't know how they respond. We are scared. Maybe our friendship might break. They might stop maybe even visiting me. Dichi kuleta yitoñojoka nakuyileta kunsañu yayiwahi kudi anyana. Neyi tukubula kuyikeña awa anyana, chalala tukuya nakuyishimwina wanyi. Talenu mwani wunamwevulu nawu, neyi mazu itunawani mu mukanda wa Yuda. Twawana aloshi nawu, kudama kwawu kwawu, yitilenu luwi, yitilenu wushona. Muloña wena adi neyi kwiji adi munka mukesi. Everyone who has not believed in the Lord Jesus, they are like those people that the believers in that picture are trying to remove from the bondage of sin, destruction, just like somebody drowning in the river. They are helpless. They have no power to rescue themselves. They are depending on someone who's trying to throw them a rope. Hold the rope firmly, we pull you out. Chidi neyi ona muntu wudi nakunwina mukaloña, hadi kwindi nañovu yakudamwina, kundi mwana. Nawu kekufwa. Dichi wudi nakushindamena hadi ona muntu wudi nakumunatila kana kamonji, kwataku kumonji, mukwetu, tukukoki. Dichi adi wawa antu. Yitoñojoka yamazu aNzambi kwosi. Yitoñojoka yawamwinu mudi wena mwosi. Dichi twatela kushakumana kulonda tutweshi kukwasha ntaña jetu. Twashindulula hansañu yakushinshika. Observation is such an important aspect when it comes to reading and understanding God's word. Twashindulula netu, kudi kushinshika. Izu daNzambi tunakuditaña eyi ntañishi ya Sunday school, disambili kukulumbulukila eyi aweni, henohu kanda wutañishi akwenu. Ilaña kavulu tunekali wakakwimana nakutañisha yuma yinabuli kutulumbulukila. Inehi mwani, chikukwasha nawa wanyi. Neyi owu mazu anatulumbulukili wanyi, bayi tuyitañishaku. If a certain passage does not make sense to us, should we teach it to other people? We shouldn't. Let us be honest. Hela anyana anenzi, chaswayi tumwili yuma yacheñi. Hela isela hemenu. Muloña neyi mukuyitañisha yuma yaluwa, wunayiluwañeshi hinyi? Dichi komana mukutaña mukanda waNzambi, kudi awa mazu itwashindulula, chiña tushimana hamazu adi hambidi, mazu analondeli mwadi mukachi, ninana mazu adi heshi. Namuloña iwu mukanda waNzambi chawusonekawu, kuwana mazu adi kwishina anakali nankashi. Ilaña komana awa mazu ayilumbulula dehi kudihi? Kuna kwiwulu. Dichi neyi wukukilukila nakutachika hohu kuhosha yuma yidi mukachi, okwinafumisa nkwiluka nehi, wukushimuna yuma yacheñi. Wukushimuna yuma yacheñi. Dichi mwani, mu verse ya 19 twawana yuma yitwashinshika. Kudi kuya, kudi cheñi nikwila ñahi? Kwilisha. We saw, we observed some things in verse 19. Go, therefore, and making disciples. So there is going and making. Kudi kuya nikwilisha. Hinyi wukuyilisha kulonda ekali atumbanji? Hinyi wukuyilisha? AkwaKristu ejima. Iwu mudimu tunakuwuhana hi Mwanta, wudi nakuwuhana kudi antu ejima. Añelu adi mwijamu, ambanda anayi, anakuyileja nawu di, yenu lufuchi. Go quickly and tell his disciples. They went. Nawu endi chintampu kuwana Mwanta iwu, hiyakumukumbata kunyendu. Yena nindi, yenu mwakayileja anakwami. Twakadiwana kudihi? Ku Ñaliliya. Going and obeying. Dichi kudi kutambika, kudi mutambi. There is a call. The call is to go. So we must be willing to leave our comfort zones if we are to obey that call. Kudi kwovwahila awuna mutambi, kulonda etu tuyi. Chidi neyi mwana akuleja kudi mvwali nindi, twaya, nyamukaku winzi kunu. Yena washakama. Ona mwana wovwahila? If you call a child, "Come here," they are still sitting. Are they an obedient child? They are not. Dichi Mwanta natutambiki nindi tuyenu. Komana neyi tunakutañisha Sunday school, tunovwahili. Tunovwahili. Muloña kuya hiyanakutena nawu, chiña wushiyi itala deyi, kulonda wuyi kwakulehi, tachikila kumwakamwihi. So, if we are teaching Sunday school, then we are obeying that call. Because going does not always mean you have to leave your locality to go to some other distant places. It must start from where you live, where you stay. Then it should spread out. Dichi chalejeluwu atumbanji, tukuwana nsañu tunakuya kumbidi. Dichi twawana haloshikumana cheñi, ana atumbanji 11, 11, hiyadiña akwaKristuku, hela endeli naMwanta. Ilaña hiyadiña akwakukuhwelela, amukuhweleleli Mwanta. Nawu nenzi nakuyamwina, natufwili kukulusu, ilaña adiña kanda ekali anyi? AkwaKristu. Kwiji nenu kwihula, oyi nsañu twayihosha. Chambu inyi chidi hadi akwakukuhwelela nawa akwaKristu? Chambu chidi hadihi mwani? Where is the difference between believers and Christians? Is there a distinction between those who are believing and those who are now Christians? Chambu chidi hadihi mwani? Where is the difference? Eña mama. Muloña wena kuti akwaKristu adi wena Tunasakilili mama. Tiyenu mwani. Imu mukanda wa Nzambi kudi anakwetu aya dehi mwiwulu, ahandili mumpinji ya mukanda wa wukulu. Ayitenaña nawu akwakujila amu mukanda wa wukulu, hela akwakukuhwelela amu mukanda wa wukulu, adi neyi Abarahama, Isaka, Yakoba, Yosefu, ana ejima itwatañaña, ayamwinini. Muloñadi? Muloña akuhweleleli mwikaninu ya kwinza kwa Mesiya hanu hamaseki. Niwena ayamwinini na chikuhwelelu na luwi lwa Nzambi. Ilaña hiyadiña akwaKristuku. Muloñadi? Muloña mumpinji yawu Mwanta Yesu wadiña kanda afwi. Dichi, Spiritu wa Nzambi hadiña nakwiñila mudi wena, ashakama nawu mpinji yejimaku. Chinakutiyakana mwani. Ilaña hakwinza kwa Mwanta Yesu, nenzi nakubalumuna yuma. Chanenzi Mwanta Yesu lelu, muntu wejima wukumukuhwelela yena, chiña atambula chamukunkulu cha Spiritu Wajila. Mu mukanda wa Yililu chapter 12, diyi mutunawani iluña datachi munatenuwu akwakukuhwelela Mwanta Yesu nawu di akwaKristu. Mu mukanda wa Yililu chapter 12, tutañenu na verse ya 26 nakuhwelela. Kulonda iyi nsañu yilumbuluki. Ku Antioch, dikwayitenenuwu akwakujila, nawu chapter 12 verse mwani. No, misplaced verse. What verse is that? When the believers were first called Christians. It's chapter 12 verse 11. Okay. I don't think so. Hembelenu mwani. Not chapter 12. Dimu? Verse 19. Chapter anyo munakutaña? Oh, chapter 11 verse 19. Eña mwani. Chapter 11 verse 19. By 26. Yili kudi? Eña, 26. Chapter 11 verse 26. Tiyenu mwani nawu, hiyakupompaña hamu nachipompelu mwaka wejima, nakutena Baranaba na Paulu. E mwani. Dichi nakutañisha antu amavulu nankashi ku Antioki, dikukwasambilili kutenawu atumbanji ijina dawakwaKristu. Muloñadi? Muloña atachikili kuhanda neyi chahandili hinyi? Mwanta Yesu. Dichi awa akwetu, atumbanji, ekalili akwaKristu ifuku dina denjili Spiritu wa Nzambi mudi wena, nakutachika kulondela mujintampu jindi. Dichi hadi chaambu muntu natweshi kumukuhwelela Mwanta Yesu lelu, eña anamwamwini nakuya mwiwulu. Ilaña neyi kanda atachiki kumulondela Mwanta mujintampu jindi, yena kanda atachiki kwikala neyi Kristu. Muloña hinjila yayilehi, yayaña nakuhimpilaku hefuku hefuku. Dichi neyi kudi mutambi, komana kwatela kwikala chumanyi? Kwakula. If there is a call, there must be a response. Where there is a call, there is a response. These two go together. We are called, we must go. The disobedient ones are the ones who say, "Ah, Lord, thank you for saving me, but I don't think I'm able to preach." Like, it's good to recognize our weakness, but we shouldn't allow our weakness to hinder us from serving the Lord. Eña, chachiwahi twiteji kukañanya kwetu. Ilaña bayi twiteji kukañanya kwetu kutukañesha tubuli kutwala nsañu yayiwahiku. Dichi twatela kwovwahila. We need to take the gospel out. Go ye therefore. We need to take those steps of faith. Twatela kuya muchikuhwelelu, chidi mwatuleji Mwanta. The women, once they were told to go and tell the good news of the resurrection, they never hesitated. Chayilejeluwu akamama kuna kwijamu nawu, Mwanta nasañuki, hashakamini. Yenu mwakashimuni, hashakamini. They never delayed. Why? Why did they not delay? They understood the importance of that message. Go and tell his brethren, go and tell his disciples. So they went. They never looked around for excuses. Instead, filled with joy of the Messiah's resurrection, they immediately left the tomb and went to report these things. Hiyatachikili kutalatala, kutalanjala, inehi mwani, twembeli, twili mukanaña kulonda twakayeña. Chochu chayilejeluwu, hiyakubalumuka, hiyakwila ñahi? Hiyakwila nakushimuna. Does the joy of the Messiah's resurrection push you to do outreach, like Sunday school? Kuna kuluña kwakwiluka netu Mwanta wetu wasañuka mukufwa, wahanda, dikwatukakejaña, kwatushinjikaña etu kulonda tukalakali mudimu windi wansañu yayiwahi, neyi chidi kutañisha Sunday school, tahindi? Tahindi atushinjikaña kudi akulumpi achipompelu? Tahindi akushinjikaña kudi mukwenu? Do you allow others to push you to do God's work? Or it comes from that appreciation, knowing that the Messiah is alive and he has saved you from sins? You who was once lost, headed for destruction, now you are called the child of God, blessed spiritually with all spiritual blessings. The joy of the Messiah's resurrection compelled these women to go out immediately to tell the disciples the Messiah is alive. And that is the same joy that we see throughout the book of Acts, which compelled these feeble humans, Paul, Peter, Barnabas, Silas, and many more, to take the gospel out. If these people we read about in the book of Acts were lazy people like us today, I don't know if today I would be saved. Because how would have the gospel moved to Africa if these people were lazy people? Neyi awana kwetu, aPawulu, aPetulu, aBaranaba, Silasi, neyi adiña azeya, akawukeña akushakama muyikala yawu chaku. Yena neluki dehi nindi wela yuma yatama. Watela kwila yumanyi kulonda ayi mwiwulu? Mukumuleja nenu eli chumanyi kulonda ayi mwiwulu? Nashali hohu na 10 minutes. This child is dying, who has been coming to Sunday school. Now they have come to realize that they have been sinning, telling lies, fighting, insulting. They are about to die in Kariba. What are you going to tell them so they don't go to hell? Anyolola tata chi. Yenu mwani, e mwani. Mulejenu mwana kulonda chichiti chimukumuleja. Muloña nawa kekufwa, nashali hohu na 10 minutes. Nakufwa, ikunku yampinji 10, nakufwa mwana. Tata watela umutambule Mwata kupwa mulwili wove mangana akulwile kushili jove. Okay. Yena wukwihula nindi kumutambula Mwanta chinalumbululi chumanyi, natela kwila yumanyi? Kumukuhwelela. Okay. Nikumukuhwelela ñahi? Kumwitavila namuchima wove wosena mangana umufwelele namuchima wosena nakuhanjika nakanwa kove nge Kalunga ngukonekele kushili jami. Okay. Dichi neyi yena wukumukuhwelela Mwanta mumuchima windi, chimunamuleji, ajimanihi hamesu afwani, ilaña kuhosha nakanwa nehi, wukuya kudi Nzambi? Mama? Mwaya, nge namufwelela mwaya. Ilaña nahoshi wanyi nakanwa. Wukushika? Neyi kuyitoñojoka. Mwaheta mwomwo mumuchima muze apwa nangana, naholoka kuchitokwe, oloze Kalunga natachikiza nge ou mutu nangwitavila. Okay. Chachiwahi mwani. Indi enu munatoñojoki nenu wukuya? Nahoshi wanyi nakanwa, ilaña nakuhweleli nindi mumuchima. Enu munachimoni wanyi? Nakuhwelela kaha mumuchima. Ee, kukanwa kosi. Kukanwa kuhanjika chauchi. Nge kweseka namukanda, unavuluka kupwa nge mutu mwalitavila nakanwa kenyi milonga yenyi nakutambula Mwata Yesu Kulishitu kupwa mulwili. Chiuzi na Owu mazu ayisoneka mumukandanyi? Chachiwahi munahoshi yitoñojoka yenu. Chachiwahi. Ee mwani. Okay. Chachiwahi. Aho hakulinga muntu ikena shinga mwani. Yika kaha mumuchima. Ee mwani. Kaha Kalunga asaka muchima. Dichi nahoshi wanyi nakanwa. Chalala kushika. Oloze nge muchima unatomo, mwaheta. Munabalumukidi. Okay. Echi kutalaña mumuchima ka. Okay, Nzambi watalaña munka. Ngwahase kuhanjika kulilinga kuli vakwetu vatu, nanguhanjika, nanguhanjika, yosi na yosi wakakola mwasa. Oloze nge muchima wami muliko vyeka vize vyavipi munasiteke kuli vakwetu, kuli Kalunga kechi kangukamu chikahetako. Okay. Dichi ona muntu yena nakuhweleli hohu mumuchima, afwa nikufwa, eyi chinsahu kwiluka yuma yinamwekanini. Chakubula chinsahu hamaseki. Chakubula muntu kutwala wunsahu kuchipompelu cha mission. Okay, anatoñojoki nawu wukushika anyi? Okay, tunasakilili mwani. Anatoñojoki nawu wukushika wanyi anyi? Anakukeña tulumbululi. E mwani. Kasunukenu, tunakudiza. Anatoñojoki nawu wukushika wanyi hinyi? Muloña nahoshi nakanwa wanyi. Kuswama nehi mwani, tudikwashenu, tunenzi nakudikwasha. Eña mwani. Mukulumpi nakaani nindi nehi. Indi mwani? Edi munakaani netu? Ninenu. Indi munahimpi yitoñojoka? Mwaheta. Okay. Enu. Wukushika. Wukushikila chumanyi? Ilaña yena nayi wanyi kuchipompelu. Kosi nona atwala wunsahu kuchipompelu. Dichi akumujika, mwakumujika nenu nakuhweleli indi natwambi? Ashina mwana chala useki muno ina nzambula kumona kwetu. Okay. Chachiwahi. Tudi hamu mwani. Dichi neyi ona mwana, munamuleji nenu mukuhweleli Mwanta. Ilaña kuhosha kukanwa kindi nindi, ami mwani Nzambi ñanakeni nshidi jami jejima jinelaña. Ajimanihi hamesu afwani. Wukwiñila indi wukwiñila wanyi? Wukwiñila. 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 Mwani? Mwiñila. Mama? Okay. E mwani. Eña, chinafumi hamuchima, neyi chinachelaña muntu wudi mukaleya namukasi. Dichi mukuwana neluki dehi nindi, muloña wami wuneli ñahi? Natoha. Hakuya kudi nsompeshi, ñanakeni. Nakutwamba indi nakuhosha mwalala? Nakukeña amufumishi munetu. Aha, dichi neyi ona muntu, neyi namoni dehi nindi, Nzambi waloña. Neyi chitwataña mwana nawu, Nzambi wela ñahi? Waloña, nawa cheñi Nzambi wenzela nawu haku, righteous and just God. Dichi ona muntu natiyi dehi woma. If I die in my sins, I'm going to hell. God, forgive me all my sins. Wukushika indi nehi? Okay. Tuyenu. Wukushikila chumanyi? Tuyenu mwani. Wukushikila chumanyi neyi mwitoñojoka? Chumanyi chikumushikija? Mwakahekela mumuya. Echi chinapu chakumuchima wenyi, mumoni bayi kiyasa chinga tulima ya vindi yoloze, vamwe chikunga nga vindi, nasa kufwa, heka mwa na tukuza tazi milimo yaKalunga nakutesa. Tunasakilili. Oloze mwaheta lwala kutula mwana wenyi. Mwamona uno chize kufwa nge chili makabu, veka vechi panchika ngale. E mwani. E mwani. Mwani. Kami wali kilinga vya vindi oloze lelo, na kami kumeso. Tunasakilili. Indenu. Mwani tunasaki. Indenu, wukushika netu. Emwa. Ukushikila chumanyi chaneli? Mwakahetela mwomwo nalihane yavene, muchima wenyi wosena nalihane kuli Kalunga. Nindi di? Okay. Indi enu? Mwakahetela mwomwo nafwelela. Nafwelela. Nindi di? Nafwelela ngwenyi ika? Muchima wenyi wosena nalihane kuli yavene Kalunga. So chinadihani kudi Nzambi, nindi Nzambi diwaloña kushika. Okay. Enu. Mba navaze vihwanga vaze vasukikile naMwata. Tiyenu mwani, e mwani. Vaze vihwanga vaze vasukikile naMwata, vaze vavali. Emwane, ou apwe kuchimoswe, ou apwe kuchilyo. So vaze vihwanga vapwe vaka-kujiha vatu. Oloze vatele kuya muNgehena, oloze uze apwe kuchilyo omu etavilile ika muchima, nakulinga realize ngwenyi, ou chikupu vene Mwana Kalunga vene, ejile nakumufwila. Nomu amba nauze mukwo ngwenyi, twatela kutambula evi. Oloze twatela kutambula kweseka navilinga vyetu. Shanga ove Mwata, ukangwanuke omu ukeza mu Paulo. Emwa. Mwata Yesu ngwenyi ika? Ngwenyi, lelo lino vene ngangu no. Naupwa nayami. Emwane. Shanga, oh, that's a good example that we. Yes. Yeah. But it's a good example. You have misunderstood the question we are asking now. Imwevulu owa, ikombi kukulusu, ilaña lwihu mwanta nalutiyi wanyi. Chinakutekana? Munalumbulwisha chiwahi chikupu. Muntu nakufwa, kadidi: Amwani Nzambi, ñanakeni nshidi jami jejima. Afwa nikufwa. Ukushika tahindile. Muloñadi? As long as kange chinafumi kumuchima we. Eña, chinafumi kumuchima, nindi Nzambi amwanakeni nshidi jindi. Ukumwanakena? Ukumwana. Hachumanyi? Ukumwanakena chumanyi? Muloña nahoshi na kanwa kindi. Ha muloña neli ñahi? Nahoshi na kanwa kindi. Tutwaleke. Bayi tuvulameni yuma yitunahoshi wanyi mwani. Tuchidi kwendela hamu, ndi mwani? Dichi iwu muntu nakukeña kufwa. Nakukeña yekali wamwinewa. Nahoshi dehi na kanwa kindi, Nzambi ñanakeni nshidi jami. Hanana mazu indi nahoshi, Nzambi kutala mazu indi kwiñila mwiwulu kumana. Muloña nahoshi na kanwa. Nzambi kumana kutala mazu etu. Yes. Yesu Kristu diyi wafwilili hana kwiñila mwiwulu muloña nahoshi na kanwaku. Muloña Yesu wamufweteleli kunka. Neyi mumuchima windi nakufwa namoni nindi nidi mukwanshidi hohu. Ilaña Yesu muyitoñojoka yindi mwosi. Hela nahosha ana mazu mukutiya kuwaha, mwena kumujika nenu mwani wafwa wadanakena, munadidimbi. Muloña Nzambi hanakenaña nshidi hamazu etuku. Ilaña chiña hakumukuhwelela Kristu Yesu. Hakumushindamena nechu, echu kwechu chudi akwanshidi, kutwesha kudamwinaku. Ilaña kudi wenjili nakufwila mwiluña dami Yesu Kristu, Nzambi akuchwanakena. Chubakulenu mazu adi mumukanda wa Yililu. Vilinga chapter 10 verse 43. Indi Nzambi wukwanakenaña nshidi jetu. Vilinga chapter 10 verse 43. Nawu di mwani. Yililu chapter 10 na verse ya 43. Anakutena Mwanta Yesu. Adi na Bible yaLuvale, chiña adi na yanyanya diyakutaña. Iyi Bible yanyanya diyakutaña, iyi Bible yayinenine. Muloña chalumbulwilu hatachi chinaluwañesha antu amavulu. Atañi mwani muLuvale nali Bible. Enu mudi nayo? E mwani, tañenu chapter 10 verse 43. 10:43. Nukutaña muLunda nawu, enu mukutaña muLuvale. Anakutena Mwanta Yesu nawu, amushimunaña wunsahu kudi atuprofwetu ejima nawu, mwijina dindi, antu ejima akudanakena akamona kuyanakena nshidi. Dichi anasoneku. Munamoni? This is the problem we have as Zambians. We are changing God's word to suit our interpretation, hence leading thousands and thousands of Zambians to hell. Munamoni chinasoneku? 43. Amushimunaña, nakutena Yesu, wunsahu kudi atuprofwetu ejima nawu mwijina dindi, antu akwila ñahi? Ejima, ni aLunda, ni aLuvale akwila ñahi? Akumukuhwelela, akamona kuyanakena yumanyi? Nshidi. Kwesekela nawa mazu, nshidi jetu akujanakena hakwila chumanyi? Hakukuhwelela, hakufwelela, hakushindamena hadi Kristu. Kechi akulikonekela koko. Muloñadi? Wakenda kwenda kuchisama neyi ami nakuya mwiwulu muloña nadanakeni. Ilaña Nzambi nakukeña ahoshi neyi ami nakuya mwiwulu muloña Yesu welili ñahi? Wanfweteleli, wanfwilili. Hanalumbuluki hohu, ndi? Dichoña muntu nakwenda, yuma kutachika kumukulisha munjila ya Mwanta. Dichi mudimu wanowu wudi nakufwila na mwana, kulonda amwovwahili Mwanta. Wunakukumina hohu hakukuhwelela tahindi wunakutwalekahu? Wunakutwalekahu na chuma chamuchiyedi? Kujimika. Indi mwani, kudi kukuhwelela. Mwevulu wawanyana adiña nakuya nakutaña ku Kaleni. Anyana anyanya awa chikupu. Italenu, mu 2019 hela 2018, hela 2020. Anyana antesha awa. Ilaña mukuhita kwampinji mukachi kawu, anenzi nakukuhwelela. Hiyakwila ñahi? Hiyakuyijimika. Muloña chabuli kuyijimika hohenohu chidaha ñana. Muloña wamwinu wayilumbulukilili wanyi. Ilaña hanyima yakuyilumbulukila wamwinu, awenawu hiyakuhosha nawu, echu kwechu chunamukuhweleli Mwanta wachufwilili. Chudi akwanshidi. Chunakukeña atujimiki. Ayijimikili. Nkumininaku kulondela yumanyi? Kutañisha. Munamoni? Making disciples, baptizing them, teaching. Himudimu wanyi? Chitwataña mumukanda wa Yililu. Anyi adiña nakujimika? In the book of Acts, who were conducting baptism? Who were baptizing those who were getting saved? E mwani, achumbanji. Anyi? Disciples. E mwani, kudi ijina dinakukeña? Apostolo hohu wanyi mwani. Adi, e mwani, ijina anyi? Akwa Kristu, eña? Yes. You want to answer? Yes. Who were baptized? Sorry? Apostle Paul. Okay. If you read carefully the book of Acts, there is no one who got saved who was never baptized. Kwosi muntu amwininu, elili nawu etu akujimika chaka chikwawu. Hela chaka chakwenza, owu mazu ekala mu Bible wanyi. The moment they believed, baptism followed. Salvation and baptism go together. But fellowship, reception in fellowship, delays. Kumutambwila muntu mukukundañana kwa Kristu, diyuma yadiña nakulaba. Ilaña kujimika hiyadiña nakulabaku. Ilaña lelu muleñili isemwa muyipompelu ya CMML, ya mission. Neyi muntu nakuhweleli, nawu neyi chiña kumutala, kumushinshika neyi nakuhweleli wamweni. Yeye nyi wushinshiki mukwenu? Munamoni? Añaha anyana anakuhweleli ku Sunday school, munayikwashiku, anayena kuyijimika anyi? Baptism in the book of Acts was done by the evangelists. Those who were obeying the call. Philip is a good example that we can use in Acts chapter 8. He baptized the Ethiopian eunuch after he had baptized more people in Samaria. Scripture records he was there alone as an evangelist. He preached the gospel, people got saved and were baptized. Peter and John came later on. They never complained to him to say, "But why have you baptized these people before our arrival?" They never did that. Because he was just doing what the Lord commanded. We should be worried if somebody is trying to do things that are not in Scripture. But if somebody is obeying what is written in the Scriptures, why should we not be happy? Neyi muntu nakwila yuma yasonekawu mumukanda, chumbula kutiya kuwaha. If people in Sunday school get baptized, it is important that we Sunday school teachers should spearhead their baptism. Because you are the ones doing the work. It does not mean that immediately they should join church fellowship. No. They need to understand what is happening in believers' fellowship first. But today, we have changed it. We want to do it as it pleases some people. No, it was not so with the early church. One missionary told me recently that her sister was baptized by her dad. When she just got saved, she said, "I don't want anyone else to baptize me in America, in Canada." And they extended an invitation to church believers, those who were going to the same church as them. They said, "No, we are going to have baptism at our house." They had a swimming pool. "So if you are willing to come, please come over." They came. Even the gospel was preached. It was done. Yes, it has to be done in obedience to Scripture, not to please people, not to please me. Remember the one who said, "Go and make disciples of all nations." When a person gets saved in Sunday school today, do they automatically become part of the flock that is already being overseen by elders? A question. Neyi mwana wukuhwelela mu Sunday school lelu, ifuku dalelu. Yenoyinu mpinji nekali dehi wamuna muchipompelu tahindi? Hela kudi dehi chipompelu kuna ñana. Neñilimu dehi? Mwani? Wakeñilamu mwakanyi? Chiña neyi yamweni nindi namoni dehi nindi, komana yuma yimunakwila dimu, nakeñi nipompañana nanenu, akwinza nakulomba kwimina munka, kundañana kudi akulumpi, kulonda ahoshi. Enu aka Sunday school natweshi kukumutwala, kulonda adimoni nanyi? Nawakulumpi. Mudimu wawakulumpi wakutala ana adi dehi muchitiyañenu. Chidi neyi antu anayi kuKalama, chayaña wana kwetu kuKalama. Neyi muntu nakuhweleli kuKalama, henohu wena afumaña kuKayulu. Komana muntu nekali dehi wamuchitiyaña chaKayulu. Inehi mwani. Dichi kudi nikutañisha. Kudi kutañisha ana anakuhweleli Mwanta Yesu, kulonda atweshi kukula. Ilaña bayi tuvulamenuku, kudi nimudimu wanona kambanji. There is also the work of the disciple. What is the work of the disciple? Observing all things commanded by Jesus, not the disciples' ideas. Mweti awa mazu mwani. Mudimu wanona kambanji, mudimu wakuhemba yina yuma yinakumutañisha wuyalala, yinakufuma mumukanda wanyi, bayi yinakufuma muyitoñojoka yina wudi nakumutañishaku. Chakutiyakana mwani. We are to make disciples who follow Jesus, not disciples who follow us by ideas. No. Disciples who follow Jesus, not me. Wana. Chiña Kristu hohu. Dichi chuma kutañisha, wena amoni nawu iwu mukanda waNzambi, diwu mukanda wuduku hohu, kosi mukanda wabadika mukanda waNzambi. The Bible is the final authority, and they should see that from the very beginning. If I'm teaching them something wrong, they should be able to tell me, "Mm-mm, I think this is not what the text says." Dichi mwani. Iwu mukanda waNzambi, diwu mwafumaña maana, bayi etu kusha muyitoñojoka yetuku. Awu mukanda wajila wejima, awonena dehi kudinyi? Kudi Nzambi. Wawaha kutañisha nachu, nikutañisha nachu, nikukolola nachu, nikufumba nachu, dinu izu dinafunti cheñi. All Scripture is inspired by God and is profitable for teaching. Munamoni? Teaching those who are getting saved. Rebuking, what sort of things do we rebuke? Good or bad things? Good or bad doctrine? Bad doctrine, bad practices. We need to rebuke. This is not what Scripture says. We have just done that today. Nawu muntu lelu kudana kena kwiñila, ilaña mukanda wunaka? No. Chiña muntu kukuhwelela. So we use the Bible to rebuke, to correct, for training in righteousness. Kulonda twimunga mukuloña. Ilaña etu tunakukeña Tusendi yitoñojoka ya CMML. Omu mwatutañishilañawu, omu twakuhwelela, mutwekalila, kulonda tubalumuni yikali neyi ntañishilu ya mukanda wanyi. Inehi mwani. Chinjila, by far. We shouldn't do that. The word of God is the final authority that we have. Therefore, observing all things involves reading the Bible, appreciating its unique truths. Iwu mukanda wa Nzambi wumwenzala walala wutwabula kwiluka. Dichi hakuhemba yina yuma chiña twikala akakutaña, twikala akakutiya kuwaha yina yuma yitunakumona mumukanda, kulonda tutweshi kwila ñahi? Kuyikundamisha kudetu. So we can apply these unique truths to our own lives. Dihadi njita. When we know this is the truth, what should we do? We defend it. Peter, John defended the truth. They were not scared. Then we can preach it to others because we know it is the truth. We are ready to defend it. Indi mwani, neyi yuma kanda chimone chiyalumbuluka yalala, chikutwesha kuyikiña kudi antu anakuyiheñesha? Inehi mwani. Dichi chalema kamana kwila mwenomu neyi wudi kambanji. Twikwasha wanyana iyi yuma yilumbulukili. Talenu mukulumpi ona. Wunakwila ñahi? Wudi nakutaña ndi? Iku wudi na Biblia yindi, munayimoni? Ni computer yindi, ni kamukanda kindi nakwila ñahi? He's studying his Bible. That is what a disciple should be. They are able to study the scriptures on their own because they are growing, anakukula. Mukutaña dimu mukwiluka nawu, akama yina yuma yadiña kuntañisha yikwawu yaluwa. If you are a Christian, you've been a Christian for so many years, you go to this church, and you've never seen anything wrong, even in terms of doctrine, question yourself if you are truly a Christian. Because there are wrong things that we hear, even on internet, YouTube, there are wrong things there. And that is how you can know that somebody is growing in their faith, if they are able to tell, this is wrong teaching, this is proper teaching. Neyi eyi kutwesha kwambula yuma yaheña ni yoloka nehi, wunakukula wanyi. Muloña muchipompelu hela muntu neyi nemani nakutañisha, watela kwiluka neyi hana naluwisi. Yatela kwikala ñana. Ilaña neyi chiwayaña muchipompelu yejima wayitambulaña muloña chipompelu cha mission. Muchipompelu cha mission nati yuma yaluwa. Nawudi, ana anasambili kukuhwelela Mwanta Yesu akeñila wanyi. Chiña nakakuminina. Muchipompelu cha mission nati nawu, akwaKristu adi ejima atela kumona dikendi nakwinka kwawu wanyi. Chiña akulumpi achipompelu. Oyu yuma yamwekana nikumwekana mumatala, muyipompelu yikwawu. Ilaña dimu nahoshi mukanda wanyi. Ona mukulumpi nakwila ñahi? Nakutañisha. He is preaching, he is teaching, he is spreading the good news because he has come to appreciate the unique truths that are in the scriptures. If you have not come to appreciate these unique truths that are in the scriptures, you cannot preach the truth to others. Wukutwesha kutañisha akwenu walala wanyi, muloña yuma hiwunayimoni kulemaku. Mwevulu wukwawu, wudi ni kukiña yina ntañishilu. Ona mama yetu munamoni ona wudi na spoon. Wudi na yina ngutu. Hela netu ichumanyi? Ichumanyi? Ingutu. Ingutu mukongo. Katuwa. Mr. Chris, take note of that word. Katuwa. You've gotten it? Katuwa, spoon. Ona mama yetu wafwa dehi. Wafumini ku Zambezi. Twadiña nindi kuna ku Old Hospital. Twamuleja netu. Wamwinu. Wekala mukuna Mwanta Yesu. Nina ami. Muloña yaaka yejima mama yetu nawu chiña kudanakena. Afuma ku CC. Wamwinu mukanda wa Nzambi hatowa ifumu indona. Asubula ni jacket. Yaaka yejima nadiña nakudanakena. Yeyi hoshi neyi kudanakena chikumukuhwelela Mwanta Yesu. Ama kudanakena chakumukuhwelela Yesu. Chakubula kudanakena. Chiña nisambili kudanakena kulonda dinu Yesu añanakeni. Ila dichi nahoshi mukanda wanyi. Wakaani ni walala, mwahita chikweji chisatu kufuma hayilu, kuteho nawa nafwi dehi. Dichi twatela kukiña nsañu yayiwahi. Twatela kukiña ntañishilu ya mukanda wa Nzambi. Awa akwetu adi nakwila adi mumwevulu. Mudimu wawuwahi. Mudi wamwekani nehi itala dadi wahi. Dina mudi netu. Does that look like a good house where these guys are reading their Bible? Dinamwekani ñahi? Dadiwahi mwani. Talenu chikudi. Cement mosi. Dakupenta ni wanyi. Ilaña anakwila ñahi? Anakutaña. Kukulisha antu. Nachiña nakatuñi itala dadiwahi didi na lubanjiku. Hela washakamaña kwe mukapundu, wunatweshi kukwashaku muntu wumu. Hela yida natweshi kwila ñahi? Kukula. A minute. Should I overshoot? Time. 10 minutes. Mwana de. Na umwe gani atwana zeni. Tuchidi kuya. Tuchidi na ñovu mwani. Okay. Who should do Sunday school then? Only those who have been what? Who have been genuinely saved. Anamwinu mu walala. Bayi nakutamba wanyi. Muloña neyi eyi wamwinewa wanyi. Munamona muntu nafwi, chunamujaha nechu. Chunamujahishaña. Muntu nakufwa nechu danakeni. Kudanakena di wamwinu. Mukuhwelela Yesu eli ñahi? Akwamwini. Kudi anchu anajiku nukujika, una mwani wadanakeni nakufwa kwindi chwa eli mwani chumwimbileni. Nayi kudi Nzambi. Chwakahayama. Neyi mumuchima wawu hiyamukuhweleli Yesu, achwamijili kukudanakena. Neyi chile chula kuhosha nawu. Amwani nakadanakena hakufwa. Oma straight ya netu. Amwani nakadanakena hakwila ñahi? Kutoñojoka neyi chikali wakahosha nakanwa nindi Nzambi ñanakena wakaya muña. Kosi mwani. Those who have been sanctified by Christ, called for such a work. Anatambiki kuno mudimu. Neyi akutambika kundamisha mudimu wa Sunday school wanyi, kuwila nehi. Muloña kudi anatambikili wo mudimu. Nzambi watondaña anchu akundamishaña yo mudimu. Ana muneñili dehi Spiritu wa Nzambi. Spiritu wa Nzambi nashikami dehi mudi wena, kulonda atweshi kwitañisha mu walala wejima. Ana anatweshi kutaña mukanda wa Nzambi nakwambula yu kwiluka mwalumbulukila nsañu yayiwahi. Those who can understand, or rather who understand the Bible and also what the gospel is, so that they will be able to present a clear gospel. Dichi, mu mukanda wa Yililu mudi Mwanta Yesu nakuhosha kudi achumbanji chwindi, nindi wena akekala achumbanji, akekala ayinsahu jindi, neyi Spiritu wa Nzambi nenzi dehi hadi wena. Verse 8. Ilaña chakenza Spiritu wajila hadi enu, mwakatambula ñovu, mwakekala ayinsahu jami, ni mu Yerusalema, ni mwahita Yudeya mwejima, ni mu Samariya, ni kwakumina maseki. Are we in Jerusalem today? We are not in Jerusalem. We are in Chitokoloki, so we can start from where we are. Hela ku Mayengu, kokwenoku kudi kwakutachikila. Hinu kanda chinzi ku Chitokoloki, chitachiki kukalakela kudihi? Ku Mayengu. Dichi iwu mudimu, neyi mukushinshika mu Mateo chapter 28, washimwini kudi anyi? Ana 10 nañahi? Ilaña chayinu mpinji wunakuhosha kudi añahi? 120. Mama, muhele chimudi Mwanta, natweshi kutañisha nsañu yayiwahi. Ñanakeni mwani nsañu yayiwahi hanzi, ilaña bayi mu chipompeluku. Dichi enu anakwami tiyenu cheñi, kudi nawa nikusoñamisha kudi Yakoba, nindi enu anakwami, bayi antu ejima ekali antañishi. Not everyone should be a teacher, because not everyone is a teacher. Munatiyi awa mazu? My brethren, let not many of you become teachers, knowing that we shall receive a stricter judgment. Etu twemanaña nakutañisha kwitanda da Kristu dakusompela, akashinshika mazu etu twadiña nakutañisha mu chipompelu. Wadiña nakutañisha yuma yalala tahindi yakutwamba? Wadiña nakuhimpa izu daNzambi tahindi? Mwevulu wuna. Mu mukanda wa Mateo chapter 15, tiyenu Mwanta Yesu wudi nakuhosha kudi aFwariseyo na wansoneki nindi, "Well did Isaiah prophesy about you, hypocrites, saying, 'These people draw near to me with their mouth and honor me with their lips, but their heart is far from me. And in vain they worship me, teaching.'" This is the issue. This is why we should not all of us be teachers. "Teaching as doctrines the commandments of." Are you willing to teach the truth from the Bible, or you are willing to change the truth so you can promote false teaching? Dihadi njita. Are you prepared to stick to the Bible? Are you going to confront false teaching that might come to these kids with soft minds? Are you going to prevent their minds from getting false teaching? Indi choka ile kanecho adileña kwa kuna keñu. You see? Mwanta Yesu wayikonkoleli nindi, enu anyi? Anfwikiji. Muloña adiña nakubalumuna izu danyi? DaNzambi. Talenu mazu kukala. Mudi nakutañisha ntañishilu yenu kudi antu nakubalumuna izu danyi? DaNzambi. We should not go to such a place. Twatela kushika kwiluña damuchidiwu dakubalumuna izu daNzambi kulonda tutañishi yuma yetu? Inehi mwani. Inehi mwani, dichi chatela kwikala wanyi. Dichi tukumishenu nanawa mazu. Who owns Sunday school? Tiyenu mwani. Hinyi wukweti Sunday school? Mweni Sunday school hinyi? E mwani. Mwanta wetu Yesu Kristu. E mwani. Amama? Mweni Sunday school hinyi mwani? Mwanta wetu Yesu. Yambala ya Mwanta. Indenu? Mwanta. Mwane. Nasakilili. Omu nahoshi mwani dimu. Mweni Sunday school hinyi? Mwanta Yesu netu. Chichwahi. Ilaña talenu. Kudi anakwetu eni Zambia. Amakwawu atoñojoka nawu Sunday school yambala yanyi? Adikoni. Adikoni. Amakwawu hadi anatweshi kutoñojoka nawu Sunday school yambala yanyi? Mwayiluka ila yuma yimunamoni hanu? Inehi mwani. Mweni Sunday school hinyi? Diwuna wukeña anyana eliña hi amwinewi. Chinakutiyakana mwani. Eni Zambia adikoko anakutoñojoka nawu mudimu wa Sunday school wa mbala wanyi? Wa CMML. Tweluka ni CMML chalumbuluka. Awa munamoni CMML na MSC himazanvu awantu awakukuhwelela, kuleta itoñojoka hamu, kuleta malawu hamu, kulonda kukwasha anakwetu awa anayi nakukalakala kwanyi? Kwacheñi. Ayitemeshaña wukwashi kulonda kudikwasha nachu chaneli munu munka mumatuña acheñi. Dichi neyi tukubalumuna Sunday school yikali nejina da CMML, hikudikasha hohu. Chinakutiyakana mwani. CMML hidiwu eni Sunday school kubwa. Diwu eni mudimu wanyi. Wena hiyantu hohu. These are just organizations helping, serving their workers as they go out in different parts of the world to serve the Lord. But there are people in Zambia who think that Sunday school is for CMML. This is why we talk about it. It is not for Zambians either. It is the work of God. Therefore, we have to understand what is CMML. Muloña amakwawu anakuleta ni hantulu, etu aka mission mwani, etu aka CMML mwani. Chinjilenu antaña jami. Twatela kudisamba na Kristu. Muloña chitudi kunu, hinyeluka kudi CMML, ku America. CMML yekala ku America, ilaña MSC hizanvu da akwaKristu didi kunka ku Canada, kuna afumini mwana kwetu Kristu. Chinakutiyakana mwani. Dichi yuma tuyikwate, nukutukufunta ku matala netu kuya ipompelu yetu. Hadi ijinanyi? Hadi ijinanyi? Why do we have that name CMML on our churches? Muloña chidila dijina. Muloña chiluka kwetu. Wadi ku America. Etu tudi kudihi? Ku Kayula. Adi ni tala dimunamoni. Itala ku America. Kwakalakelañawu nyidimu yakukwasha awa anediki kufuma mumatuña awa akuputu kulonda enzi nakukalakala. CMML yatachikili muchakanyi? Munayimoni? 19. Zambia. Kudi? Ku America. Dichi neyi kusenda ijina da CMML nakudisha hawumi weyi. Wakawana muchima kudi Nzambi mwani. Ijina dalema? Da Kristu Yesu. Paulu nindi, kwami ami nukudisamba nanyi? Na Kristu. Nukudisamba na Kristu, bayi chuma chacheñi. Ijina ilemeleli. Bayi twakatoñojoka nifuku nidimu netu muloña tunakutañisha Sunday school, tumwana tuyiluka kudi CMML, tuyiluka kudi MSC. Akayi mwani. Muloña wena ekala nawankoñi jawu. They have their own workers. They don't know you. They don't know me. It is the name of an organization, CMML. Eña, ni mwituña da Zambia, ku nfulumendi, dijina dasonekeshawu. Delukawu ku nfulumendi. Kulonda akwetu anenzi, mamishonali, abuli ni kuyikabisha kudi nfulumendi. Himutayi munenzi luwi. Ilaña hijina dakusha chipompeluku. Hijina dakusha wumi wetuku. Muloña hijina dinakulumbulula yumanyi? Mudimu wudi nakuzatawu akwetu kunka, akuna kuputu. Dichi tunakuhwelela netu Nzambi kutukwasha kuna itoñojoka iyi. Tuyitoñojokenu, tuyishinshikenu. Tubuli kutoñojoka netu tunatweshi kudilila mwa itoñojoka yetu. Ilaña chiña tufunti kunka ku mukanda wa mbala wanyi? Wa Nzambi. Amena mwani.